Mjaugat preeʹnniǩteʹmes Rosttov. Rosttovkääʹlles da äkkaž eʹšte jõskk vuâŋast. Äkkaž lij kååʹđđmen. Rosttovkääʹlles puäldd peeip da tiuddad risttsääʹnntuâj. Kääʹlles ij tieʹđ ni õõut sääʹn, leša siõmmna ääiʹj juurdstem mâŋŋa son kââčč juõʹǩǩ sääʹn ääkkast. Da äkkaž särnn tõid tâʹlles. Jânnam, vitt bukva da teeʹmestiõtt. L lij vuõssmõs bukva. Mii tõt vuäitt leeʹd? Äkkaž! Lääʹdd. Ooumaž, ruõpsses pihttâz, čiččâm bukva. Vuõssmõs bukva lij K. Mii tõt vuäitt leeʹd? Äkkaž! Kuǥlneǩ. Vuõi ij, 12 bukva. Vuõssmõs bukva lij R. Kaartâst lie kuǥlneǩ, kolbiǩ da suõm. Äkkaž! Rosttovlaaul. Ij tät oʹnnst. Äkkaž, vieʹǩǩtak-a muu? Uuʹd mâka tõn muʹnne. Rosttovkääʹlles oudd risttsääʹnntuâjas äkkses, kååʹtt tiuddad tõn. Cup, cup. Tuõddâr, vaacc, saan, sǩiâŋkk, rosttovmuõrr, kuuskõõzz, ceerkav. Leäkku pueʹrr. Kääʹlles väldd tiuddum risttsääʹnntuâj da huikstââll kõrr jiõnin. Na, mâiʹd ton ååʹn huikstak? Na, mâiʹd mon ååʹn tuejjääm? Vitt bukva. Vuõssmõs bukva lij T, seʹst lij U da hatt-A. Vitt bukva. Vuõssmõs lij T. Täʹlvv, tiõrvv, tâʹrvv, täʹsnn. Ij leäkku vuõiʹǧǧest. Na mâiʹd-ba teʹl? Na tuâjj. Kääʹlles ištal mååust stuulʼses da huikkast. Na, mii ååʹn lij? Jiõm viišš ni voʹps. Na ǩii täid sǩiâŋkid teʹl veekk? Da preeʹnniǩid jiõk vuäǯǯ ouddâl ko sǩiâŋkid leäk viikkâm. Häh, ij. Kääʹlles väʒʒal åålǥas ääiʹt årra päälǥast. Muʹst feʹrttai pâi tuejjeed pukid aaʹššid tääiʹben. Ij-go meeʹst leäkku veâl tuejjeemäiʹǧǧsuåppmõš, mii ǩeâldd tuâjaid tuejjeemest rosttovpââʹssen? Peâttar! Na mâiʹd? Vitt bukva. Vuõssmõs lij T, seʹst lij U da hatt-A. Ai, tuâjj. Na, nuʹtt-ba teâđast. Sorry, ij suåv, muʹst lij lett. Mâiʹd! Ij suåv! Äkkaž saarni, što meeʹst feʹrttai viikkâd sǩiâŋkid. Tõn diõtt feʹrttai pueʹtted še. Jiõm kâʹl mon tõn ǩeâlk õhttu vuäǯǯ liksa. Lij tät eʹpet tõt päiʹǩǩ, ko Peâttar vuäitči suu njuuʹnin čuõv puʹhtted seuʹnnjõʹsse. Nuʹtt lij. Njää, ij suåv. Ååʹn muʹst lij nuʹtt čárbos äldd äʹššen, što jiõm vueiʹt leeʹd mõõnǩâni. Na vuõi tuu ääldadvuiʹm. Nuʹtt Peâttar mâânn littu, da kääʹlles pääcc õhttu ǩeâlk paʹldde smiõttâd, mâiʹd äʹlǧǧed. Pääiʹǩ ool eʹttle gorggaovdán suon kolmm šiõǥǥ hoʹhssjeei. Tiõrv, kääʹlles, måkam poorat? Što mâiʹd? Što måkam poorat. Mâiʹd? Muʹst lie ååʹn vaiggâdvuõđ, koin koittam piâssâd. Muʹst iʹlla äiʹǧǧ guttemes aaʹššid. Guttemes, kuul mâka kääʹlles, ij tät leäkku tuʹššen. Mäʹhtt mon vuäǯǯam tän ǩeâlk jååʹtted Peâttartää? Hei, ååʹn mon hoʹhssjem. Tij-ba vueiʹttveʹted vieʹǩǩted. Sorry, ij oʹnnst. Ij vuäǯǯ leeʹd jukkõõttâm suõppjeei. Da kolmm šiõǥǥ hoʹhssjeei juäʹtǩǩe määʹtǩ. Kääʹlles smeâtt da smeâtt, leša ij hoʹhssje mäʹhtt vuäǯǯad ǩeâlk liksa. Peâttar mäcc mååust. Vuõi, gácce jiõm čeapas. Peâttar vuovvat. Ai, puõʹttiǩ mååusat. Na, tõn ääldast leäi lett Saammâl-sârvvain. Ij-go nåkam takai ašin jeäʹrǧ deana ánta. Aivv tuʹšš čeai mieʹldd Rosttov. Ai, na, mon tiõttem, što ton taarbšak mâiʹdne jeeʹres jurddjid ko tõn ääld. Jos-ba tuejjeäp siõm ǩeâlkkreeis. Tõn-go haaʹlääk? Âânak muu, što äkkaž ij suttče tuʹnne. Na joo, leʹbe ij. Vuäǯǯčiǩ pueʹrab ođđ jurddjid. Da äkkaž saarni, što jiõm vuäǯǯ preeʹnniǩ ouddâl ko sǩiâŋk lie vikkum. Da teâđak mõõn šiõǥǥ ääkka preeʹnniǩ lie, što Peâttar. Vuâlggap-a? Na, tuʹšše-ba mij puk leäʹp preeʹnniǩitää, jos muu älddäʹšš ij oʹnnst. Kääʹlles da Peâttar vueʹjjle. Kääʹlles da Peâttar mäʹcce sõrgg mååust. Na, kuäʹss tän preeʹnniǩ jueʹjjet? Kääʹlles da Peâttar vueʹlǧǧe njutušat ääkka preeʹnniǩid. Lij, lij, di nuʹtt lij.